Ne haber? Merhabalar. Ladino 21'e hoş geldiniz. Vengash en buena ora a Ladino 21. Komo el kuento ke vo kontar oy es un kuento de Djoha, i komo ya savemos ke Djoha viene del folklor turko, pensimos ke seria apropiado vestir la vestimienta de unos 100 anyos atras del Imperio Otomano. Ansina se vestian los ombres en el Imperio Otomano, sean los turkos i los djudios, ansi ke los kristianos. I pensimos ke seria apropiado para este segmento de Ladino 21. El kuento ke tengo el plazer de kontarvos oy se yama Djoha i la supa kayente. Un dia, la mujer de Djoha kijo azerlo araviar. Eya le eskudio una supa muy kayente, sin desharla yelar. I para enkorajarlo a ke empese a komer, tomo eya mizma una kuchara, ma komo no se akavido bastante, se kemo la boka a tal grado ke le empesaron a korrer lagrimas de los ojos. "Kualo akontesio, mujer?", demando Djoha. "No sera ke la supa esta muy kayente?" "No, marido mio", respondio la mujer. "Es ke a mi sinyor padre, de bendicha memoria, le agradava muncho la supa, i akodrandome de esto, me dio ganas de yorar." Djoha se kreyo a estas palavras i tomo el tambien una kuchara de supa. Se kemo el garon a tal grado ke el tambien empeso a yorar. "Ke afito, Djoha?", demando la mujer. "De ke yoras?" "Yo yoro", disho Djoha, "porke tu padre i tu madre se murieron, i tu ainda estas biva." Sanos i saludozos ke estesh todos. Mersi muncho por avermos vijitado otra una vez aki en Ladino 21, i esperamos ke vuestra vijita tenga munchas ermanas.